Ya, mai. China ben jagar lingi mente. Ka, jagar taling jagar na bina na, kona ben seno tana? College ling seno tana. College ben seno tana? Iya. Kon ta college da? Hana anpare senowa mente. E na, jagar na bina mente na. China ben jagar lingi? E ka, school bina jagar kona bina. Jaoge inka ge jagar jagar te aben do ben chakad ling tene. Taling jagar na bina. Jaoge ne aben geling loro ka, anta china se na ling piar piar kore na jagar na bina na mente. Jaoge nintar geling beta bina, jumbar ge ben taiken, aben en college hapanum ko ge torang ben, aben do ben loro. Aling do college hapanum ko ke ese love kaling nelko, acha, ina mente ne aben na aben seno tanda, ese bugin ge ben saja kan, na aling do ese nante aga na, aben aling ona college ko banda aling sunta aling bina, aben do ready sena jo jaoge. Aben do jumbar ge nintar ge jaoge ben ling beta bina college ling seno reyo. Iya, ani do na do cha, na do kaling college tanda, ninta kore ge chaling duba kena, jori ko bang kore do na china ling chikena, ne na college ren hapanum ko mana jo tendo ninta kore jan aklo ring admission ta bando kaling itu kare ja kare ling mente onang. Na do na chaba kana, na ondo to kako admission ko. Kako admission ko? Iya. Endo china ling chilike taling admission-o? China aling chilike taling admission-o? Na do ina chaba kana ko meni. Endo china kaling, china aling ta bina nanda? Na do ben taling. Kage na, na aling jagar na bina na, jika piar piar kore na jika aling jagar na bina na. Piar ya, jao ganda college hapanum ko ge ben iye lorota lorota kua. Iya, endo ne na onang endo ning ju beta kana, endo china ben mentana? China, aling college ling seno tana, salen aling. Kage na, jagar na mina ona mite ru kena tabi jagar na orta na esu bugi na. Kage na, aling impar ko sar ko didi kuman ko erang aling impar. Ate mai, ne onang doling na doling kia bina mente ona, endo aling ela se kete ona aling jori bina mente ona, endo china chilike jagar tana? Aling na. Oh. Ana ben seno tana? Ka, college ling seno menta ninta daru buta re ge jaoge dube kenowa. Okoi? Ai keset lingi e. Kone babu? Iya, nen babu keset lingi e. Oh, endo asara tai tiben? Kage, kaling asara. Kaben asara. Ate babu, kona ape hatu do? Ale na ento ale Lotasai te. Lotasai? Ale Lotasai te. Lotasai te. Ne na, abu nen iye mente ya kaji na, china ko mente ya na. Kan nen tanan bude kan do hata terpa kote. Lotasai kam do te enta ada ling jo kan. E mai, alam jagara bante redo. Na barsing seped ko do na esu chakad-chakad ko jagara. Jaoge inka buru ko, buru te ko ren ge na hapanum ko nel ke ko do ko jagar ko. Tiya ge ko namana. Pasan redom pasan, ada bugin kaji-kaji tena tendo. Korikete ko reyo jibon juri ko enreyo ondo ge ko nam tana. Ha, enreyo ko sala tana. Iya, tora, sala tan ge ko tora. Sala tan gida ko ondo, inka jibon juri ko, ako do owa ko re mina ko reyo ko nam tana. Kan chod bo likan ko, bilemed likan ko do inka jibon juri ko ko nam tana ondo ge. Iya, nam tan ge ko. Ando ama bilemed likan ikam nel. E mai, nikan ko do jibon juri ko korikeke kua. Owa re men redo, bar re mendo. In ting kaji sumjao tan. Ene tiri o kam sumjao re dondo o. Ando do kale kaji, mar college hapanum ko do mar ape ja ape in jitayan pe. Iya. Iya do kage. Ne ene ka bani no nelo ko gena bilemed likan chara bo likan ko gena hei. Anjay ko pasawa? Ha? Kaji iya tana, iya, metain tana, iya, metain tan te ya. Inka to inka gia. Inka do inka gia menetan kita, mai. Babu do idu chakiri ten chi ka chakiri ten chi, sukuri ko chi gupi tenei. Kuli to kaling kuli ke iye. Kaben kupuli kan te ge nimin saning ben jagar beta kida. Iya, jagar doling jagar beta ke gia. Ha? Babu, china ko ben chike tana? Ne na ko geling horoba tana, do china abu chike? Iya, mar china ben jagar lingi to, jagar ring tage bu beta tan te do. Iya, jagar ko to kage, ne onang ling jagar ben tan gesu, piar piar kore agano ling jagar no bina mente ona. Endo china ko cha ben jagar ling, endo eskiri aben o ne na ko ben saba kete ben seno tan ge, college ko chi okon pa ko ben seno tan ge, chetrang padao no tan ge ben. Endo to ne onang aling eskiri onang ling jika esu asara ge ben nelo tan hisab te do. Endo to onang ling jagar no ben tana onang. Aling do na do jagar doling jagar tan gia. Iya, jagar do ben jagar ling tene, endo china ko tara men aben a mon kore tara china ko utul putul en tana? China do utul putul en tana, aben gia kaji ben, kaji kete ina te do na do engain ta ko kaji ko tan do ina ko erang kiri cha mente. Asira ako erang kiri bina. Inta do ni en dasi te do tala bina ko tali. Dasi te do, iya do dasi ko ta do china abu chike do. Aling do dasi ka bina kel do, na do china aling ta bina do. Jana aling kaji ben re kita kaben sario na do. Inka ma ala bina ni te do baring hota lel med tana ko metain tana. Inka ko metain tana? Iya, en dasi te do ko metain. Ini do idu mi teke mina chi bano ko metain. Endo china ko ben jagari, mar nagbu an aling oling jano amente ya. Kon pa ben seno tana? College ling senowa. Ondo gapa miang ko bu bepeta rure. Oho, iya, endo imine te jagar teling jagar ke bina do jana kaben kaji ling, endo ne onang ale pa ko do na do onang ite punji kore dorkar tan hisab te do na ling jagar no ben taikena. Endo jagar o kaben jagar aling de sugi ogeling ada kida. Iya, mar na toling, aling o time o hoba kana cha, na toling seno ide. Oho, gari ko kaben pindo tara do. Kaling pindo kana ne. Oho, iya, torang aling o na abar pindo jabo kacha ko ling pindo kata kaling lam jam tana, boys ko torang ni pan pan dar ko ling horo tan te, endo chaba ju sini kan ga media lens ko mente ya. Endo koro koro chaba kana enta. Aben bari inge ben meda kar lika ben nelo tana. Oh, torang inka ge ben nel ling tene. Ina ge nang jika nang asa, piar piar kore ge nang jika ling jagar bina na, na kajil kar bani hisab te do ben nelo tan gia ben, endo ara kalute hisab te do endo nang jika ale hite punji ko nang jika dorkar tan ale pa, endo nang jika nang endo ling tage ling duk ber do jaga ni kata ben sena uteling kuda lika ben taikena, endo ra rasa ko chi torang mina, ar do jika jagar lika kena menteling jagar lika ben tana. Iya, mar aling o time hoba tana, ondo musing ko bepeta rure. Ondo chuile ko bepeta rurewa? Ondo gapa miang ko bepeta rure. Iya, gapa miang ko do ben huju rura icha, peta do kaben huju, iya, suru geling ada icha. Aling do ninta geling do jaoge ling huju tene. Oho. Ninta ale high school bana nanta. Oho. Acha, mar endo inka geling jagar bina do, endo jagar ko mise do esu sibil ge ben jagar, mise do okon pa do dar chokil ka patur kenal ka ben jagar de esu uru geling ada kida. Ina uru ge men alaben uru iye. Iya, endo uru ge ben jagar tuling do, jana paisala kaben paisala tur do. Endo ondo ge bu jagar rure ge, peta ge bu. Acha, mar endo thik gia. Acha, mar. Acha. Acha.